Joto no phai kaham risa ou bo YouTube channel no, akhe nrao nai tongmo bo panda wo khakchangmo risa khe ma tong, akhe nrao no kabo khe ou yaphang chim se dohpai ri ye bo video no nainai bo panda wo, akhe share pho no khe khulen bo panda wo. Akhe phai di tini kautma chung chih ya khnalai nai, bo Israel bai je bo Palestine rao kaulaimo ni kautma wo se chung sa ye khnalai nai chih ya. Bo no se tre bai haphlao ye chung khnalai phi nai, abo khe le, taoh khe bodei khe ong ye tong ou, Lebanon bsing yo pho bo Israel ha ni north khaoh bai klái ou, bo ma zaga tongmo, bo hator tongmo Lebanon. Boro bsing yo pho tre Israel rao ni, brao abo ha aroi yo siphai rao tong ye, abo ha aroi no mruh nai bo panda wo, Israel Defense Force rao ha aroi no mruh nai bo panda wo, aro post khe ye, aro camp khe ye, aro naithai tong ye naikhlai thai, mruh thai khe khemo ma, abo ma zaga no bo Lebanon bsing yo kau hing yag mi, are hing ye se. Abo no kau ye kauphi yag mi, are ong khe abo kauphi nai rao khe sbo hing ye hing khe, bo Hezbollah hing ye tong ou, Hezbollah pho bo hoblong brouh no hing ye, boro se chung se khe ou, chung se kau ou hing ye brao yachak ye la ha. Akhe bodei khe ye brao bo Israel rao ni je tongmo zaga, ham rao tongmo zaga, camp, khe abo dei ma rao no missile rao bai pho kausa ou, akhe tre tank rao bai, akhe tre rocket rao bai, abo dei khe ye bo Israel Defense Force rao no brao ni tongmo ma zaga no bo Hezbollah song brao abo khe ye kau hing ye sklik hing tong ou, jang bo north khaoh bai, are hing ye sa ou, Israel ni north khaoh bai. Khe jang Israel rao pho no, brao pho no sakhlai ou, bo brao bo khe kau hingmo ni bo panda wo, brao pho no abo no yak pherao ye kau hing ha, jang Lebanon khaoh bai. Are ong sing khe Lebanon ni jepho bsing yo ha aroi ong yama ni ha bsing yo khe brao pho no kau hoih ha, are hing ye sa ou. Akhe Israel rao tre saphi ou, hor wo khe ye brouh khrouhtham, brouh khrouhtham phai mi, are ong sing khe aborao no brao, abo ha aroi no baih mi, jang Lebanon bsing yo Israel wo hahsoing ye, aro Israel wo nosto khe ni hing ye hor wo baihphai mi, are ong sing khe aborao no pho no brao kauthai ha, akhe brao no kauthaimo khe bo le maja bai hing khe bo drone bai khe brao bo soino wo khe biri ye nai ye bomb tui ye nai ma hing ye abo dei mai khe nai ye nuh mi khe abo dei yo no kauthai ha, are hing ye sa ou. Are ong sing khe abo no khrouhtham no abo no kaham khe brao nai ye nai mi, bo le blong brouh sei, bo blong brouh rao se bo Israel ha wo hah ye tre Israel no nosto khe ni nai mi, are hing ye sa ou. Abo no panda se brao no kauthai ha, are hing ye bo Israel Defense Force rao brao sakhlai ou. Bodei khe se Israel ni jang north khaoh bai pho phehlai ye nung ha, kaulai kaulai ye tong ou, bodei khe ong ye tong ou. Akhe bo Hamas bai, Hamas blong brouh mthu bai Israel kaulaimo ni bsero bo ni bsing yo Ukraine bai Russia pho no kaulaimo thaoh ya khou. Akhe Russia ni houhgra bo Putin bodei khe sakhlai ou, bo Israel bai Palestine kaulaimo ni kautma no. Bung bodei khe saphi ou, abo khe ba le Ukraine rao wo joto suh bung nuhmo ma abo ma no se thepha ye su ye sa ye tong ou. Bo lai thani ma nougkha sasning wo Hamas blong brouh mthu Gaza nching yo thanng ye Israel rao no thanng ye kaoimo rocket bai khe ye rocket sroh se thai sai siba khe tre yakoung bai thanng ye joto suh khe kaoimo, abo slái joto suh brao tuimo ma manoi, abo deima rao no se sa ou. Abo deima manoi bo Hamas blong brouh mthu rao tui ye brao Israel no kaumo ma abo ma le Ukraine rao jang America rao bai ri yag ye Ukraine rao jang Russia no kaumo ma manoi, abo deima rao sroh se are hing ye sa ou. Akhe bung san choungmo khe ba le bo se joto suh bo Hamas blong brouh mthu rao no ri ye palau ye je slái rao kauri tongnai rao pho US rao se hing ye, US no bung phaih samo ni kautma se himba bo le bsa ha boitma ong abo le si ya, are hing pho no bo Russia ni houhgra bo Putin sakhlaimo ni dei le bodei se ong ye tong ou. Bodei khe se abo ong ye tong ou, jang Ukraine rao America bai ri yag ye manoi rimo ma, abo Russia no kaumo ma hing abo ma manoi se bo Hamas blong brouh mthu rao pho Israel no thanng ye attack khe phuh wo abo ma manoi se tui ou, are hing ye sa ou. Akhe tang jora wo jang Palestine khaoh bai pho no nangkhruh mdei khe, nangkhruh souhmo khe no jang bo Putin le sa ya ong ye tong ou Russia ni, are ong khe. Jang Israel khaoh bai pho no nangkhruhmo khe sa ya, jepho kenoi ni kaulaimo thaoh le nai abo ma se bung le sa ye tong ou. Akhe Israel bai khe sa ou, bo lai thanaima bosi chra le brao Israel bai kaham khe brao krunglai ou, akhe ksung kautma wo pho kaham khe brao kthalaisa phaimo ma abo ma kau rao se sa ye tong ou. Himba bo Gaza ni sahka wo Israel rao thaoh ya khe ye uplen bai boma rimo abo deima rao no pho no bung sa ou, abo deima le gothe souh ya ongmo ma, hamyama akhe jolaimo se ong ha bo khe le, ma abo dei rao pho no sa ou, akhe jang Hamas rao Israel no thanng ye attack khemo abo deima rao pho no gothe ya hingmo ma. Abo dei khe se bo le sa ye tong, taoh ni jora wo le akhe taoh wo khupo phaimo ni jora le bodei khe se. Khe nrao nai tongmo ni bo panda bar kak se ma suh khe ma tong ou. Khe tre buskang video mai saophi nai bo panda uaingsouh subscribe khe di, akhe share pho no khe lai di, akhe comment box wo comment pho no khe di, ye no no makse ruhphi ou.